Salom, horas ma di hita bangso Batak. Dison hita mengulas parjojor ni angka ulaon di parbagason ni anak dohot boru. Na jolo di bona ni pasogit songon on ma parjojor dohot pardalan ni angka ulaon i. Sada, marsijaloan tanda anak dohot boru jala ginoarna nasida maroroan. Dua, paranak dohot parboru mangangkat domu-domu i. Mangkatai ma angka domu-domu on taringot tu sinamot dohot angka na mardomu tu ulaon i. Tolu, borhat ma paranak dohot rombonganna tu ari naung tinontuhon tu huta ni parboru marhata sinamot dohot sude siulaon na mardomu tu parbagason ni anak dohot boru. Disi ma dijalo parboru sian paranak bohi ni sinamot na ginoar huhut tanda burju. Dung i dilehon paranak dohot parboru ma hepeng ingot-ingot tu angka na dohot tu parhataan i. Opat, dung salpu manang piga ari maningkir lobu ma parboru tu huta ni paranak, mamareso manang na boha do parngoluon siapari ni paranak i. Molo songon na so tubu do tu roha ni parboru i keadaan ni paranak i, boi do laos di tingki i batalhononna sangkap na pamuli boru i jala laos paulahon tu paranak tanda burju naung jinalona. Molo suman do di roha ni parboru keadaan ni paranak i, laos di tingki i ma dijalo parboru sude sinamot songon naung tinolopan ni paranak. Di tingki i do huhut dipasahat paranak jambar ni suhi ni ampang na opat. Lima, di ari na binuhul laho ma paranak dohot rombonganna tu huta ni paranak boru mamboan pudun saut. I ma na manontuhon mata ni ulaon i. Laos udur ma nasida dohot parboru tu gareja martumpol. Onom, manjou dohot manggokkon angka tutur. Pitu, di mata ni ulaon i manogotna laho ma paranak manaruhon sibuha-buha i tu huta ni parboru. Sian i udur ma paranak dohot parboru tu gareja. Disi ma manjalo pasu-pasu anak dohot boru i. Dung mulak i marantaran na bidang ma. Di tingki i ma dipasahat pihak parboru pasu-pasuna tu pihak paranak. Dung i dijalo pihak parboru ma sude sijaloonna hian. Salpu i ujungna manjalo ulos herbang ma dohot taringot tu marhata sinamot. Ia angka pilsafat ni angka ompunta sijolo-jolo tubu siingoton di ulaon i, i ma: Sada, aek godang aek laut, dos ni roha sibahen na saut. Dua, balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu ma gabe molo marsipaolo-oloan. Tolu, amporik marlipik onggang marlabang. Gabe do parboli na otik, laos gabe do nang parboli na godang. Opat, na mandanggurhon tu dolok do molo basa hula-hula. Lapatanna, molo nidanggurhon manang aha tu dolok, dok ma batu rupani, ba mulak do batu i muse magulang tu iba, huhut laos mangihut dope batu na asing na tinondongna. Suman tusi ma marlipat ganda jalon angka na uli dohot na denggan molo basa ibana marhula-hula. Tarsongon on ma pardalan ni ulaon i. Somalna nuaeng laos dipadomu nama marhata sinamot dohot na martumpol tu gareja mangido tingting tu gareja i. Sian bagas ni parboru do borhat tu gareja laho martumpol. Not, ia ulaon na martumpol di tingki on nunga gabe suman balgana dibahen tu ulaon na mamasu-masu. Usul sian panurat, pinabulus ma ulaon na martumpol on, sae ma holan angka na botul-botul porlu hadir disi mangadopi ulaon i. Sidung na martumpol i mulak ma tu huta ma parboru laho marhata sinamot. Pihak paranak do na patupahon sipanganon ulaon i. Tingki mangan peak ma tudu-tudu ni sipanganon i di jolo ni paranak boru. Paranak do mandok huhuasi ni sipanganon jala dipaujung dohot tangiang. Sidung mangan diatur protokol ni parboru ma parhundul asa denggan marsiadopan pihak paranak dohot pihak parboru. Dung hundul denggan sude marsibahen rapotna parboru dohot paranak laho manontuhon raja parhata nasida i. Dia na tarsurat di siparrohahonon. Salpu i disuru pihak paranak ma boruna mameakkon tudu-tudu ni sipanganon i tu jolo ni raja parhata ni parboru. Lanjut ma muse mambagi tudu-tudu ni sipanganon. Dipeakkon suruan ni paranak ma tudu-tudu ni sipanganon i tu jolo ni raja parhata ni parboru jala didok: On ma da rajanami tudu-tudu ni sipanganon na so sadia i, jalo hamu ma, boti ma. Dijalo raja parhata i ni parboru ma tudu-tudu ni sipanganon i, huhut didok: Mauliate ma di hamu raja ni parboruon. Ai nunga dipasangap hamu hami, jala nunga dipeakkon hamu di jolonami tudu-tudu ni sipanganon na pinatupamuna i. Ba hujalo hami ma i, boti ma. Raja parhata ni parboru manguduti hatana: Nuaeng udutanku ma hatangku, jala na manungkun ma ahu tu hamu raja ni parboruonnami. Boha saonari ma tabagi tudu-tudu ni sipanganon on, manang na annon ma dung sun mangkatai? Not. Umbaen na disungkun i, alana adong do sipata na mandok, dumenggan do disi habis mangkatai bagion tudu-tudu ni sipanganon i. Ai molo tu na so saut do ujung ni pangkataion i, ba ndang sai pintor torus nama dibagi tudu-tudu ni sipanganon i. Ai nunga binoto hian ndang boi be so saut. Alus sian raja parhata ni paranak: Ba saonari ma da rajanami. Hata sian raja parhata ni parboru: Antong denggan ma i, tabagi ma tutu. Alai parjolo ma jolo sungkunonku tu hamu raja ni parboruonnami: Dia ma dipangido rohamuna sipasahatonnami tu hamu? Alus sian paranak: Bah, pangalehonmuna ma da rajanami. Sendada be podaannami raja i. Ai nunga diboto hamu hian i manang aha na patut sijaloonnami, jala bahenon, bahen hamu ma na denggan i rajanami. Hata sian raja parhata ni parboru: Tutu do i nian na nidokmuna i. Alai ndang hamu pe diboto hamu do, ndang sai dos na taulahon di angka ulaon sisongon on. Asing duhutna, asing do sihaporna, asing luatna, asing do pamboanhonna. On pe boti ma i. Jolo hubahen hami ma konsepna manurut na somal di hami. Molo nunga ditolopi rohamuna i, ba las i ma taihuthon. Alai molo adong dope na hurang di rohamuna, ba paboa hamu annon. Dung i dibahen pihak parboru ma konsep parbagion jambar i tarsongon on. Tu paranak bindu parjambaron. Not. Somalna tar dipangido pihak paranak dope asa ditambai parboru jambar nasida i, molo tung boi dope antong, ba dioloi parboru do i. Alai molo tung so boi be, ba diharinggathon paranak do i. Mangingot angka filsafat ni ompunta sijolojolo tubu na tarsurat di ginjang. Dung sae na marbagi tudu-tudu ni sipanganon i, ro ma marhata sinamot. Pangkataion di tingki marhata sinamot. Di tingki na marhusip nunga jambar ni suhut rupani, umpamana Rp30.000, jala nunga dipaboa suhut paranak dohot parboru hian i tu pande hata be, asa dipaboa angka pande hata annon tu angka sisuruonna mandok tawaranna di tingki na mangigil manang mangelek jambar. Mangkuling ma pihak parboru. Mangkatai ma hita, amang raja ni parboruonnami. Sai jolo ninangnang do ninna asa dinungnung, sai jolo pinangan do asa jolo sinungkun. Ba nunga hupangan hami antong sipanganon na binoanmuna i, jagar do hami bosur manganhon indahan na las i, jagar hami sangap manganhon juhut na tabo i, huhut sombu minum tuak tangkasan na binoanmuna i. Jadi ba dia ma nuaeng langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Boti ma raja ni anakkon. Mangalusi ma sian paranak. Gabe ma jala horas rajanami. Taringot tu sipanganon i, sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe i nuaeng na hupatupa hami, sai godang ma pinasuna. Sai manumpak ma tondimuna rajanami, marhitehite tangiangmuna di hami parboruonmuna on. Sai lam tambana ma sinadongan di hami, asa tarpatupa hami dope nian na tumabo sian on laho pasangaphon hamu hulahulanami. Jadi ianggo taringot di lapatan ni sipanganon na sinungkunmuna i rajanami, ba panggabean parhorasan do nidokna. Boti ma da rajanami. Alus sian parboru. Gabe ma tutu jala horas raja ni parboruon. Sai sahat ma hata na uli, hata na denggan na nidokmuna i tumpahan ni Amanta Debata. Sai dapot nian songon hata ni umpasa. Bona ni aek puli, dolok ni Sitapongan. Sai tubu ma di hamu angka na uli, jala sai lam tamba ma pansamotan. Alai ale amang raja ni anakkon, sai marangkup do na uli, sai mardongan do na denggan. Jadi tung tangkas ma paboa laengku hinaroromuna tu bagas on. Ranting ni bulu duri jait marsisijaotan. Siangkup ni hata na uli, dia ma nuaeng sitaringotan. Boti ma da raja ni boru. Alus sian paranak. Olo rajanami, toho do na nidokmuna i, sai marangkup do na uli, sai mardongan do na denggan. Nuaeng pe paboaonnami ma tutu, siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Jumolo ma hami rajanami marsomba ujung dohot jarijari sampulu tu tuamuna dohot sahalamuna. Mauliate godang dohononnami tu hamu hulahulanami na ria manjangkon hami di bagasan na marampang na marjual on. Bagas sibaganding tua panjaloan sangap dohot tua. Taringot tu na huharohon hami rajanami. Na adong do na solot di ateatenami, jala na gompang di pusupusuna, na naeng sombahononnami tu hamu rajanami. Alai molo tung adong annon hata na hurang manang na lobi, ba aju hamu hami rajanami, nanget hami ajari hamu. Ampapaga dolok tu ampapaga ni Humbang, ba hita do marsogot, laos hita do nang haduan. Jadi songon on do rajanami, na ro do alualu ni anaknami tu hami songon on. Diuahon patna ibana ninna tu hutanta na uli on. Huhut huroha jinoujou dohot hiniaphiap ni rupa na uli dohot parulaon na denggan ni boru ni na gabe, boru ni na mauli bulung hulahulanami di huta on. Longang do huhut rohanami umbege hatana. Ai anggo didok rohanami, nda tung leak adong boru ni halak na olo mangkulinganna, hape rajanami, didok ibana ma tu hami, disi mulak ibana sian hutanta on, jolma na martua do ibana. Pitu ninna lilina, paualu jugianna. Na uli do ninna nipina, ai dijangkon borumuna do ibana. Ba las roha antong huhut malambok pusu umbege i, songon nidok ni umpama, tinapu bulung siarum bahen uram ni porapora. Na hansit gabe malum molo dapot sinangkap ni roha. Nuaeng pe rajanami, ba nunga dipasiat borumuna i anaknami i manaek tu bagas, huhut denggan diangkupi mangkatai di adopan ni angka donganna naposo. Ba tung asi ma rohamuna rajanami, jangkon hamu ma i anaknami i gabe anakmuna nian. Ianggo ala ni sibahenon do rajanami, ndada na barani hami mandapothon hamu. Ai tung so adong do na boi pangasahononnami, alai songon i pe i rajanami, ianggo somba ni uhum do, sai na bahenonnami do olat ni na tarpatupa hami. Jala pos do antong rohanami di hamu, ndada ampehononmu tu hami na so tarusung hami. Angkup ni i naung borumuna hian do hami. Jadi ndada hulinghuling nilangkophon be hami.